Tơlơi yit lê. Ruă ruê ră anai lĕ ta ƀuh Yuan ră anai ƀă yơh. Tơlơi rŭng răng ƀơi tơnao ia Hoàng Sa Trường Sa dih. Anŭn yơh ƀơi hmâo anih kah Quảng Ngãi ñu yap hmâo tâo lă yơh lĕ. Samơ̆ arăng čih mơ̆n lĕ arăng ƀuh anăn Trung Quốc tăm yơh, tâo Trung Quốc. Anŭn kâo kiăng tơña ih ƀiă yua hơget mơ̆ng hlâo dih tơlơi Trung Quốc tŭl tâo kơ ană ƀuôn sang lĕ wơ̆t kơ kơnai jơpô ƀing kơnai đảng cộng sản ñu ƀu khĭn lĕ ôh. Kơ Trung Quốc ñu lĕ tâo lă đôč. Lĕ ană ƀuôn sang ñu hrơi tăm brơi lơ 14. Jing hmâo djai luč mơ̆ng ia hmâo năm čô. Kah hmâo mă kah hmâo sapăn čô. Năm čô dŏ luč mơ̆ng ia kah ƀuh. Tui hiư̆m pă ih ƀuh hơdră anai ñu yua hơget lĕ ñu huĭ kơ Trung Quốc mă ih ƀă ñu. Tui ih ƀuh tơlơi anai. Dŏ anŭn snei ƀă ñu. Dŏ huĭ anai lĕ dŏ tơlơi wê ñu. Dŏ huĭ anai lĕ dŏ tơlơi mơdêč dar ñu. Ñu huĭ anai lĕ jing tơlơi blah đưm dih. Ñu blah đưm dih lĕ jing lĕ khač djru ñu. 300 rơbâo čô. Hăn. 300 rơbâo, mơ̆ djŏ tlâo rơbâo ai. Hrơi blah Mi năm 68, djim jih tăm Mi ngă. Snei lă. Lĕ wơ̆t phao tuang wơ̆t djŏp mơta ră nao ih drao gŭn dŏ khač hă. Anŭn jing ñu hmâo čar lĕ mơ̆ng Nga, mơ̆ng khač. Djŏ ai mang ôh. Ƀiădah ƀơi ñu blŭ lĕ ñu ƀuăn lĕ jing ñu ƀuăn snei. Tơdah dưi kâo blah miền Nam, kâo dŏ miền Nam. Khua Hồ Chí Minh ñu laĭ. Khua Phạm Văn Đồng. Brơi ih dŏ miền Bắc. Không những đảo anŭn ôh. Jing jao, jao nguyên miền Bắc tăm yơh. Miền Bắc tăm yơh. Mơ̆ng vĩ tuyến 17 khač dŏ. Ñu hmâo tơlơi blŭ snăn, ñu hmâo kông hang, trục hang, ñu hmâo hră lă. Djŏ ai mang. Dŏ anŭn yơh ñu hmâo hmâo găl ôh ngă kơ khač. Anŭn khua ñu laĭ mơ̆n. Ñu laĭ đối với khač lĕ, drei nhìn nhượng họ ñu laĭ. Dŏ bí mật lă. Drei nhượng ñu đa. Jing lĕ ba cái tốt, một cái xấu. Tlâo dŏ jăk, sa dŏ jhat ñu. Ñu djiê, djiê ih rơma čô, 10 čô, 100 čô, không đáng kể ôh, mơ̆ huĭ ôh. Tốt. Láng giềng gần tốt. Ih mĭn lă kâo. Dŏ anŭn yơh jing hruê anai, mlih khua hruê anai tăm dŏ phung mrâo anai tăm. Ƀu dŏ Bộ Ngoại giao Việt Nam dŏ Thu Hằng laĭ. Brơi Trung Quốc rút khỏi Trường Sa Hoàng Sa. Jing lĕ, anŭn lĕ vùng kinh tế đặc quyền của Việt Nam. Si thâo djŏ hŏng dŏ blah đưm dih. Ñu ƀuăn lĕ, ñu brơi lĕ, snei lă. Snei yơh, drei ƀuh dơ̆ng mơ̆n anŭn yơh nguyên nhân ñu. Mơsĕ snăn. Anŭn jing ƀrư̆ hruê ƀrư̆ kơtang, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ kơtang. Snei ih lăng hruê anai sĕ si ih lăng čơ Quảng Ngãi ƀuh yơh. Tŭt tâo tăm hing lĕ ƀơi ia tăm ih lĕ. Leh tâo kơ ngăm mơ̆ ñu tŭ dlăng ia kơ bui. Leh tâo ană hŏ tâo mơ̆ gir nao đa ñu lŏ kiăng mơnuih mơ̆ gơ̆ lui. Lui gơ̆ đuaĭ jing. Đa gơ̆ hmâo mă đa. Anŭn snei lă. Anŭn yơh jing drei ƀuh si ngă. Jing lĕ khač dŏ duah mơneč blah ñu. Kơ yua dah jing jih jang bruă lĕ jing khač ngă ih dih mĭ ma. Mơ̆ hră mơar čih lĕ jing jao lĕ, jao lĕ đưm dih, jao lĕ mơtam yơh. Hoàng Sa Trường Sa wơ̆t dŏ, sĕ si dŏ Hoàng Sa Trường Sa anŭn jao wĭt, jao kơ khač, nguyên khač yơh. Ƀu lŏ mă ôh. Jing đất liền lĕ, dơ̆ng vĩ tuyến 17 lĕ. Ăt mra brơi kơ khač mơ̆n. Tơdah dŏ dưi blah Mi ñu laĭ. Ñu dăng Mi rai dih anŭn snei lă. Anŭn yơh drei ƀuh jing djŏp mơta ră nao. Mơ̆ djŏ arăng ngă mang ôh, arăng ngă hmâo căn cứ, arăng ngă hmâo bằng chứng. Arăng ngă hmâo hră mơar. Ih ƀuh yơh. Snei yơh, khač mă Hoàng Sa Trường Sa điêt anŭn. Kah truh vĩ tuyến 17 anai. Dŏ anŭn yơh khač čang djru phung drei bơdle. Khač ngă ih dih mĭ ma, khač laĭ kơ phung Fulro lĕ mơ̆ng anŏ lăn ih. Ti khua ih. Brơi ih kĭ hră tơdơi. Ti anŏ lăn ih, kơjuh boh tĭng hă. Kâo jao kơ ih, ih ngao anai kâo lui kâo blah hă ih kĭ. Khač laĭ. Ƀiădah phung drei lĕ ñu pia pă pơblah si gơ̆ng nơ̆. Pă đei. Pă đei lĕ. Ñu laĭ lĕ. Drei hmâo ană hŏ khač, phung drei laĭ. Tơdah drei ană hŏ khač lĕ, khač ñu blah, drei hmâo mă. Ƀiădah drei jing cộng sản tal dua ñu laĭ. Ñu hmâo hmâo mơneč ôh. Ñu hmâo hmâo mơneč lĕ, ñu hmâo hmâo tơlơi hriăm. Ih lăng dŏ Campuchia, drei ƀuh sĕ Sihanouk ƀuh yơh. Ñu đuaĭ mơ̆ng ƀăn kơ khač yơh, khač mă ba ñu nao čar khač yơh. Dŏ Pol Pot anăm djiê dih ñu. Đuaĭ ƀăm ñu lĕ hrŏm djiê, djiê tơnăn wơ̆t dŏ wơ̆t nao, 370 čô mơnuih anŏ bruă. Djiê dih. Jing ană Sihanouk lĕ. 17 čô lŏm djiê tơnăn mơ̆, 17 čô mơ̆. Jing lĕ kơnơ̆ng Sihanouk yơh, tla. Nao čar khač, nao truh ti khač ti arăng ba truh ti čar Prăng. Lĕ truh ti čar Prăng arăng lŏ wĭt rŭ ih nua anŭn. Arăng laĭ, ih blah Kur, jing ih soh laih. Jing arăng laĭ wơ̆t kơ Việt Nam, ñu pia vấn đề Paris, Việt Nam, lĕ anŭn dŏ phe dŏ bơdle, dŏ Pol Pot anŭn ƀuh yơh. Dŏ Sihanouk. Tlâo bên, ba bên, arăng hiệp định, arăng giải quyết. Snei lă, ană tuč Việt Nam ñu laĭ, ñu quân tình nguyện Việt Nam ñu rút quân ra khỏi Campuchia, anŭn ră tŭ ƀiă anŭn snei lă. Snăn yơh, anăn jing djăp mta hră hơnao jing lĕ, si ngă, jing djuê ana drei jing ƀiă đei tui mĭn. Ƀiă đei mĭn. Ƀiă klei mĭn lĕ, jing lĕ, jing amâo mâo hriăm lu ôh. Amâo mâo hriăm lu čiăng dôk kơdăp anăn yơh dŏ mơ̆ tui. Tơdah mông anăn Khač hlơr ih dĭ amĭ ama kơ Yuăn. Brei Khač blah. Ta mă lĕ, thâo mơ̆ đei, mă thâo Khač thâo thôi. Ñu drei mă mơ̆, drei jao Khač blah, blah mơ̆, drei mă. Lĕ drei mă mă. Ti anôk drei nao. Arăng ih mơ̆ yơh quốc tế, hlei brei blah Fulro. Lĕ hlei Fulro, si ngă Fulro anei. Yuăn djiê tŭk tŭl leh. Lĕ arăng ba yơh vấn đề anăn. Ti hŏng ih nao, hlei phung kŏ mjing ih, hmei hŏng Mi. Hmei hŏng Prăng, drei nao hŏng Prăng, hăng nao hŏng Mi. Ñu djiê leh, ih ƀuh yơh. Anei mâo ôh pă blah si gơ̆ng nơ̆ anăn. Hmei mâo nao ôh. Arăng lač kơ hmei Cộng sản tal dua. Tal dua lĕ. Soh jih. Mơ̆ kơ arăng lĕ jing. Pă blah, Khač gơlui yơh. Đuaĭ yơh. Snăn jing mâo mơ̆ klei dih. Ih ƀuh yơh. Ƀơi arăng tơm nač ih dĭ amĭ ama. Nă sĕt arăng nač ih dĭ amĭ ama nă. Sĕt drei ƀuh hruê 11 mlan năm ih ƀuh yơh. Jing phao R15 mâo mơtuh ôh. Jing phao brŭ lĕ jing. Phao brŭ, phao tôlơi. Tôlơi brei. Ih ƀuh yơh. Tôlơi. Săp sĕp lĕ. Snăn lĕ wăn yơh. Anăn yơh jing ih răng ih dĭ amĭ ama. Snăn mơ̆ dŏ anăn yơh hruê anei Khač dôk ngă ih dĭ amĭ ama. Mơ̆ lŏ ƀiă 300 êbâo. Snăn Mi ñu lač. Hmei ba khan blah Việt Nam. Arăng lač hmei xâm lược. Bơ ih ba khan 300 êbâo čô Việt Nam khai anei. Si ngă ih mâo djŏ xâm lược ôh hă? Mâo thâo blŭ Mi ôh. Snăn lĕ, anăn yơh djăp mta hră hơnao hruê anei, jing lĕ, Yuăn klin anei, ñu lu nư klei, ñu lu đối thủ, êlâo ih dơi, ñu wĭt bang kơ Mi, êlâo ih dơi, ñu kơnang kơ Mi, ih ƀuh leh dŏ năm 2015 ƀuh yơh. Jing Khač ăt mơnuih pơtô ñu mơ̆, dŏ klei kơ Khač năm dơ̆ng dŏ ñu pia, giàn khoan 981 ƀuh yơh, giàn khoan anăn, si ngă Mi dôk tĭng kơ ñu. Jing lĕ Mi ủng hộ ñu. Leh Mi suôt Khač anăn Khač wĭt. Khač đuaĭ. Tơdah Mi mâo suôt ôh, Mi mâo lač ôh, ñu Khač blah yơh. Djŏ leh. Ih ƀuh yơh, snăn lĕ. Anăn mơ̆ hruê anei, jing Yuăn anei ñu lĕ tang, ñu mâo mơ̆ tang ôh. Cực kỳ nguy hiểm kơ ñu. Ƀuh snăn. Yua dah ih dlăng yơh. Măt dih lĕ, si ngă, mă ngăn ayŏng adei, nao hŏ Khač, nao sĕ hŏ Tập Cận Bình. Măt anei lĕ, Tập Cận Bình mơnuih nanao tui. Ngă nanao ti lăn ñu nao. Mơ̆ lăn nao ôh, snăn lĕ. Anăn yơh jih jang klei anăn drei ƀuh, klei mdêč dar. Djŏ leh. Klei lhiăr ñu, klei ƀai ñu, hruê anei hậu quả ñu mă yơh, kơ ƀuh snăn, mă ñu msĕ snăn. Ôkê. Bơni ih lu leh, bơni abih bang mĕt wa ih mơ̆ leh, kơ tơlơi yua hơget kơnuk kơna Yuăn anei lĕ, ñu ƀu khĭn kơnuk kơna ƀuôn sang ñu đuč, ăl kơ Khač anei yơh. Kơnuk kơna ñu pô, phŭn ñu pô ƀu khĭn, yua hơget, mơ̆ng đưm đă dah hlâo đơ ơi yă ñu mâo jao leh. Ƀu jao kơ Hoàng Sa Trường Sa ôh. Jao kơ wăt anih tỉnh miền Bắc tăm yơh. Sa dong boh miền Bắc, sa boh miền Bắc. Sa boh miền Bắc tăm. Miền Nam ñu dŏ, miền Bắc ñu mơ̆n ñu dŏ lăn ta jing. Khač dŏ. Yua anăn ta kơsem dlăng kơ mơ̆ng anei pơnăp ayŏng adei mĕt wa. Abih bang bruă drei. Khač ngă kơ ñu yua mâo kơnăl leh, mâo jao leh. Tui ta hăn ta đuaĭ pơdleh, đuaĭ pơdleh, ta đuaĭ đuč dih. Yua anăn luč lăn ala. Luč lăn ala. Ta kiăng mă lăn ala ta yơh ta đuaĭ. Khač mâo phara, Khač ngă kơ ñu tơl kơ ñu. Yua mâo kơnăl leh. Mâo kơnăl leh. Lăn ala, mâo klei leh. Jao kơ Khač leh. Mơnuih Khač djiê 300.000. Mơnuih Khač djiê 300.000. Anăn ta ƀuh drei 300.000 anăn djiê đuč hă. Tơdah ñu kiăng ôh, hmei kiăng brei kơ lăn ala, brei ñu duh nua anăn. Duh nua. Pơ anăn dah ñu duh nua prăk ñu mă. Đưm đă ih ră hlâo ñu blah Mi blah Prăng kơ ñu mă. Thâo Khač mơ̆ hŏ. Thâo Khač mơ̆. Sài Gòn ñu ƀơ̆ng Khač mơ̆ hŏ. Lương khô, lương khô, ñu dŏ Khač. Abih bang, Khač sa lu. Thâo toàn Khač. Tơ sơkai pham phăn dong tơlơi ký kết anei yơh. Ký kết. Ký kết anăn ñu lĕ jao sa boh đảo đuč. Ñu tơlơi ta ƀuh ñu čih anăn hŏ. Sa boh mă ƀu ñu sa boh đảo tui ih ruai ruai ta ƀuh mơ̆ng ră mơar lĕ. Miền Bắc tăm yơh jao. Miền Bắc jao mơ̆. Jao mơ̆. Yua anăn kâo tơ hluh sơkai Tập Cận Bình ñu lĕ hlâo dih ruai ruai kơ bruă Hoàng Sa, Trường Sa. Việt Nam ƀu dleh ôh ñu lĕ. Yua hơget lĕ, Việt Nam ñu ƀu dleh. Jing Việt Nam lĕ, jing yua Bắc Kinh thứ hai. Ƀu mâo ôh lĕ Bắc Kinh anăn, pơkŏn jing lăn ala. Việt Nam Bắc Kinh thứ hai yơh, Trung Quốc tal dua jing. Anăn anei ñu yap hơnei lĕ, abih bang mơnuih hơnei lĕ. Ta dlăng mơ̆ng ta đuč ta thâo ƀuh, Trung Quốc xâm nhập ƀơi anih lăn čar Việt Nam. Hơnei tui hă ƀơi anih Hà Nội hơnei lĕ ta lan tràn công ty anăn, công ty prŏng Trung Quốc sang đuč yơh. Djă kơ. Djŏ leh. Chủ thầu Trung Quốc mơ̆ anei. Leh dơ̆ng jơlan ia, leh dơ̆ng apui lơtĭk, điện ôh, điện quạt, đầu tư Trung Quốc sang. Phŭn Trung Quốc sang đuč yơh. Pơ yua hơget Việt Nam lĕ ñu mâo klei dưi, yua dah abih bang Việt Nam lĕ ñu jao kơ Trung Quốc leh. Jao leh. Mlih arăng đưm leh. Klei dưi ñu mâo mă lăn čar miền Nam anei jing mơ̆ng Khač. Anăn arăng djă jing. Yua anăn ta kơsem dlăng dơ̆ng mơ̆ng anei pơnăp kơ tơlơi rŭng răng kơ ană Yuăn anei lĕ yua dah ñu kiăng bang tui ta ruă ƀuh anei lĕ. Ñu kiăng bang kơ Mi. Hiam tui ih, tlah čun dua mơnit ană ƀuôn sang thâo. Ih tlaih čun kơ bruă dơ̆ng ñu băng kơ Mi, anŭn khả năng Mi hiư̆m pă Mi djru ñu tui mơ̆ ñu mă lŏn ñu mơ̆ng hăng rơkơi, hăng tlaih čar Khač tŏ. Ñu năp. Snei. Kơ tơlơi ñu băng kơ Mi lĕ, drơi ƀuh lĕ kơ ƀuh hŏ. Tơdah Mi djru ñu lĕ, jing mơ̆ mơ̆ dleh ôh tlaih mă. Mơ̆ mơ̆ pô jŏng hŏ Mi ôh. Ƀiădah lĕ, Mi djru lĕ, drơi ƀuh snei. Ka lač ôh jing Việt Nam jing ñu cộng sản hŏ. Leh anŭn Mi jing tư bản. Mi nao djru ñu pui mơ̆ ôh. Kơnơ̆ng ñu lah kơ ƀong ta lah mơ̆ lui. Drơi thâo klă kơ Ukraina, Ukraina ñu kăn djru mơ̆. Snăn lah. Anŭn jing lĕ Mi ƀu djru ôh. Mi ƀu djru yơh. Kơ ƀuh snăn. Ƀiădah diñu dua tự giải quyết mă. Mi ñu lač, ñu gak lĕ jing ka drơi ƀuh, ñu sĕ si ka Khač blah anŭn. Tơdah lĕ Khač blah ñu ƀu djru. Snăn kơ. Anŭn Khač ñu ƀuh, ñu pia quá đau, đau thất bại, quá đau lòng, anŭn ñu ƀu gưt ôh, ñu ngă yơh hruê anai. Snăn lah, mơnuih ñu djiê, leh anŭn ngăn drăp ñu jih. Jih. Việt Nam hmâo čar ih nik pui. Ƀiădah leh hmâo čar, Yuan lĕ ăn cơm đá bát, anŭn ñu ngă hruê anai. Ngă yơh. Ñu rất đau lòng, jing snăn lah. Anŭn yơh, jing ƀu djŏ hơjăn Việt Nam ôh, hruê anai. Khač nao ba stui ƀâo čô kahan ñu. Nao ti čar Iran leh hruê anai. Kăp djru Iran jing Iran. Iran tơdah Mi blah kahan Khač nao, phao nao. Tui ñu ngă snăn. Ƀuh yơh. Anŭn jing drơi ƀuh si ngă tui ñu djru. Ñu djru anŭn jing mâo tơlơi găl. Si kơ pia mâo tơlơi găl sa ñu dua rơi bat ngă mă jang. Dua jing lĕ ia pui Iran brơi ai mang kơ ñu. Čih sĕ si drơi blơi dêh Trung Quốc, arăng tơl 30 triệu, ñu tơl 5 triệu, 7 triệu, snăn lah. Ia Khač, ia pui brơi, Khač brơi ia pui, anŭn snăn. Anŭn yơh djŏp mơta arăng thâo, drơi ƀuh. Khač ñu mâo mục đích ñu mơ̆ djru. Khač ñu ngă lĕ ñu mâo nguyên nhân ñu mơ̆. Snăn mơ̆ hruê anai jing Mi hŏng Yuan, sĭt nik, drơi dlăng ñu djru ñu ƀu djru ôh. Jing đồng minh ñu, ñu ka djru mơ̆ huống chi Yuan. Ñu mơ̆ ƀu djru ôh jing cộng sản. Tơdang ñu tự giải quyết, ih tơdăm snăn kơ ƀuh snăn. Ôkê, bơni ih lu lĕ bơni abih bang mĕt wa ih mơ̆ đơ̆ng kơ tơlơi rơwe, kơ ayŏng adơi kơ mơi, tơlơi đah klă, kơ bruă mơ̆ng anăp kơ Yuan anŭn ñu rŭng răng, Khač kiăng mă lŏn čar ñu mơ̆. Pơ ñu lĕ ñu băng kơ Mi, kiăng Mi djru ñu. Pơ ñu ƀuh klă Mi thâo ñu yơh. Djru. Trường hợp, ih ƀuh pơhiăp Yuan lĕ trường hợp hmâo tơlơi blah ngă, lĕ Mi mgang hăng tơlơi pơhiăp đuč. Lăn.